Tapi' sumayun dum ini maraw pa kautung na in ikug. Bat talaga in tau, in tau, in tau katan. Na. Duin sigpit, bang wayruun sin, way bisan pagsiga. Uy, na bisan masiga aku ini, nagbubuling kita biya' na ha ini. Kuwan na. Buna-buna man kita anak miskin. Sa' unu pa hinangun, wayruun kud maabut katu', bisan in pagsiga sa' na kita muling, mangisabi ni mama kuwan na. Ay. Aw, anak, simakit in tiyan ku. Kiyakangug na din, aku yan makatalus. Anak, mintaw pa aku, ha kasandalan. Oy! Mintaw baya' sapi' ku niya. Bibisud tu' din sapi'. Ikug yadtu. Kalu-kalu. Ida ba yan takaun sin tau in buling ku, awn yaun na, di' na aku mangintaw. Ay! Pagkaw. Miyatay in kayu. Nakahilu hala ba in pagintaw-intaw ku ini. Nakakaun aku sapi' kahapun. Basta biyadtu, mangdunday Samlani. Sila ka bay Samlani. Ano, dupang. Bisurun pa in kuwan. Kay aku gikukuhan sin sapi'. Di' na kita makatalu. Nasasaun pagintaw-intaw ku ini. Ano? Napirit na ka di jubul ku na pagintawan. Mamaupu na aku. No, no, no. Ay, napasaran na in pagbuling yan. At mang mabeda, di da sa. No, no, no. Ano, kaya ka, wayruun na isab tubig. Maglakat-lakat na sa ining guwa ini, mang biya' na ha ini. Makararawa tu di' na Samlani ini. Aku ini manglag na aku, manglag na aku ubat, bat di' majari mang biya' ini. Mag-usaha kaw, sasaw. Kari na bisan bituanan, importante mana sa mutuan. Lukit lang bang yung puta. Kailangan ko siya kanina dahil lain ko yun. Wait lang. Ay! Oh, thank you, gikan ku. Astaga na, nabatay na ba ini siya? Nagintaw na sa dihay ni. Maray ito din yang Butong tagkay na. Masuk mari patapahan niya. Ay, kung nagintaw dihay ka dan. Nasabuling tau maas yan. Mga magintaw. Ayaw na yang Butong. Oh, wayruun da tubig. Butong, mayta' kaw yan? Ha? Nakagi ka kutay duun. Ito, ano? Maray kaw nagintaw duun. Nagintaw-intaw aku. Awis na aku nakapaupu, nakaruwa na kita, ben, pagbuling ku ini, miyatay na laung. Mayta' kaw nagintaw-intaw? Piyakain, nakapangluruk. Nangluruk aku kahapun. Madtu, maray bibisud sin tau in kuwan in ikug sapi'. Nagintaw, wayruun na. Na sa' aku ini, mig, sa' aku manglag kuwan, ubat. Aw kaingatan mu? Aw kaingatan ku, amu in ubat marayaw. Unu? Mangku mabaya' kaw, tuud ka pa tinda mangpaygaddan. Masuk mari. Masuk da, matu jaka pay kaddan. Kangug bay nagbisud yadtu, ah. Amu na jaka pay kaddan. Agad inday ku na. Pagkatu mu pay kaddan, umaswal jaka bang undangan Pampers. Amu in ubat dakula'. Unu, inumun? Bukun. Ano bat kiyakangug kaw pat? Bukun Pampers. Mulahun mu aku mang mu ipainum. Bukun Pampers, imiyan jaka Pampers. Pampers biya' diin? Explain na kaw sin didtu tinda. Biya' diin in pag-ubat, inumun atawa bukun? Di' ba? Di' sa magka ka didtu in pag-explain. Pataway run na sa inay. Pataway run na sa inay. Sila in kumanto kanina, dayang okay na. Itampul mu pa jubul mu bang kuwan. Ano bat kiyakangug in maas ini? Way tuud pag-addat. Wayruun na tubig ini. Sabi, bisud ku in ikug sapi' kahapun. Bang kaingatan yang Butong sin aku nagbisud sin ikug sapi', agad sa aku mulahun. Tulaw kanina dayang magdanglay. So, way adlaw ini, ampa aku ini naglakat-lakat sin mabihay ini. Wayruun da kaya nakapamaupu, wayruun da ubat, ayaw in daun biyabas. Kalu-kalu kaulian ini. Luway ku di' makabak sin Pampers yadtu. Kumaun na aku sin daun biyabas ini. Ubat da isab ini. Ya, Amja? Oy, Amja! Astaga na. Oy. Ah, dapat yan sa kaw yan. Ito, Jimla. In aku ini, naglag ba aku manguhit lahing, kaya istorya na aku hi Samlani, laung manguhit lahing. Napupus na aku ya paglakan ini, sin manguhit lahing ini, wayruun kabakan ini. Naubus naman na bugtang manguhit na wala yan. Na, kaya sigpitan aku, bat baytaan ta kaw, bisan in pagbukas sa kamu. Kaingatan mu na. Masigpit. Sakali, unu in biya' maksud mu, biya'? Biya', imapit ba aku ra ini? Napapaya ba aku in kabi yadtu, ah? Astaga na. Naraka ku hi Samlani nagsumbay sin sapi', baytaan ta kaw ampa bisud pa in ikug. Na? Na, nagsumpiri timbul sin tau. Sumarap sin tiyula' ka na. Sapat na. Uy, masakit in tiyan mu, ininum ba ku ini? Na, na. Ito. Ako. Anak, ikaw daw, takot ako ng dayang. Apo mo, takot ka, sama ako. Balik mo, tara. Ay, yak, madu kay Jubang, may baka mo nagpapalaro, ano, kaniyan. Baba na, baba. Aray. Masakit sa in tiyan ku, pag-usik mu pa. Jubang, mayta' kaw? Ana, bat si Budak kita, bat didtu kamu nakapangluruk ha pagtiyaunan. Itu ba kami nangluluruk, sakali nagintaw-intaw ini. Na, in aku ini, ha, nakaruwa na aku dayn mahinaat, duun aku nagbubuling. Basta bihadtu awn nagjilaka, bisud maray ikug sin sapi'. Abulaw, agi mataw yan. Agad na kamu kāku', agad na kamu kāku'. Kiyapituhan aku hi Samlani, papabihun Pampers. Sa', agad di' mainum, maray bang, bat malaggu'. Ipainum. O, ipainum in Pampers. Ipainum. Makaya mu. Di' ba, magad na kita ka, magpaubat. Magpaubat aku. Subay sakit ini. Ikaw, di' kaw ini, subay magpaubat, magpaubat aku, matukun. Kuwan na, dayang. Dayang. Asu, awat nagintaw-intaw ini, biya' bukun ini nakapila na, nakalima na. Ini ku. Ay, kāku', bisan aku nakapamaupu. Ito. Itu kan aku, biya' na. Nang aku daun biyabas. Kita ni, ma. Kasi ikaw. Ay, minta ka, biya' na. Samlani. Samlani naman. Asu, ito kami na dayang. Nakapangluruk kami madtu. Nakapangluruk kami madtu. Asubu kita in magdagang. Duun, malaing piyagdagang, biya' ini putang. Duun na lang man nagdagang mari. Yun aku man, nabi, malugay na sa wakili makaluhis. Wala'. Biya' di' na, biya' putang, basta ba ini Samlani nagdagang? Oy, na yari Samlani, kita rin dagang ba lo, may putang misan. Kapila-pila lahing mu. Ay, na dayang bay ma. Ay, na pa, may alina tayo na Jubang yan. Ato ba mo to. Unu problema niyu? Nagintaw-intaw ba ini? Nagintaw-intaw. At nangluruk mu na pagtiyaunan niyu. Ipus kamu, mang kamu nagintaw-intaw, mintaw na adya kamu. Ay. Simakit ba in tiyan? Nami adin yan. Asu nga mu ini ba? Ato ang mahi anak ko, nakamuros. Nangluruk ba kami ini. Ay, ini kaya na kaya pa mura, nagintaw, bisan nakapamaupu. Ay, sa namaupu ini. Maray kamu, ang tira ka sa tau. Kamu, di' anak mo. Bukun na ka ka Samlani nagintaw. Biya' sali' na man isab kamu awa. Aw, ana nagintaw yang Butong. Kay Jubang. Jubang. Angkan na kami ini. Nabi, di' ini. Bayarin na lang. Di' ba aku makabayad sila mo? Nakita' aku, no, bang isu nagkakahinan ini. Aku, ano, kita' biya' di'. Di' ku kakita' in jubul mu. Ha? Ini kita', kita' in padduman. Tagal pa ku, tagal ku magi. Bayaran ku na. Ay na magbayad, ay na magbayad. Kita', kita' na in padduman mu. Bang sa upama hikatugila' mu manghisun. Oo. Bisan sila kung sapi'. Katugila' sa. Nagjilaka. Nagjilaka, bat jilaka sa ini. Kita' ku rin kitab ku, amu biya'. Ay na, wag ko. Kita' ta ra. Kita' ta ra, amat. Oy, panay hugwa, oy, panay hugwa kamu, amu sandi kaw li sinta ini, sakit sin tiyan niyu. Kita' ta ra, misal ta ra. In kitab ku ini, malugay na sa ini. Ay, na pa kaw magbichara, malugay na sa ini. Na in kitab ku ini, na yari kimuha', 24 kasubangan, ha? 24/7. Sa tuwa mu, ha? Kita' bay badju' niya, nagbusa mu. Na maray. Ay, na pa ko magkato. Hi Samlani nagjilaka kaniyu, tuwi ko. Tuwi ko.